Papa, mama, saudara dong, beta sanang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar renungan, mari kotong berdoa. Tuhan yang baik, kotong datang dalam percaya pada Tuhan. Sekarang kotong mau tenang supaya dengar kebenaran firman Tuhan. Tolong kotong dengan Roh Barisi. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Baontong dan Bautang. Bacaan dari Injil Matius pasal 12 ayat 15 sampai ayat 21. Nats yang jadi kotong pung pusat permenungan di Injil Matius pasal 12 ayat 20. Beta baca kasi kotong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi: Dia pung hati bae. Dia sonde bekin susa orang. Kayu yang amper pata, Dia sonde pata buang. Lampu te'oek yang amper mati, Dia sonde fuu bekin mati. Dia ajar orang tarús sampe lama-lama semua suku tau ko iko Tuhan pung jalan idup yang lurus. Saudara dong, ada kawan satu bilang kalo dia baontong dan bautang sekaligus. Dolu dia pung idup kaco mamati. Bakawan tasala, tiap hari mabok sampe pake narkoba ju. Untung dia dapat kesempatan perbaiki dia pung idup. Dia bilang, Tuhan talalu bae, maka dia son binasa, maka dia ontong. Tuhan Allah memang bae, dan Tuhan Allah son pernah berubah Dia pung sayang dan selalu bae di katong. Itu bisa katong liat di Tuhan Yesus pung idup dan pelayanan. Tuhan karja sampe lewat batas yang kotong manusia bisa bayangkan. Tuhan kasi sembuh orang sakit, walau waktu itu hari Sabat, dan itu bekin orang benci deng Tuhan. Tapi Tuhan tetap mengasihi dan kasi ampon. Tiap orang Tuhan kasi kesempatan untuk bisa bertobat dan bisa dipulihkan. Kayu yang amper pata, Dia son pata buang. Artinya, orang yang su rusak ju Tuhan son kasi mati, Tuhan son kasi ancor. Tuhan akan bekin dong bersinar ke lampu te'oek sampe dong jadi saksi dan cerita tentang Tuhan pung kasih dan Tuhan pung suka kasi ampon. Kitab Injil cerita karmana orang panyakit, orang miskin, orang yang sonde dianggap, Tuhan peluk dan kasi sembuh. Orang yang manusia laen buang dan sonde tau, Tuhan kasi selamat. Sama ke cerita tadi, Tuhan selalu kasi kesempatan dalam Tuhan Yesus di orang yang Tuhan mau pulihkan. Tuhan son mau kotong binasa. Dalam Tuhan semua orang berdosa dapat pemulihan. Maka beta dan saudara dong semua barontong dan bautang ju di Tuhan. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih bam-banya. Katong su jadi orang yang beruntung. Kotong ju bautang di Tuhan. Terima kasih untuk Tuhan pung kasih dan Tuhan pung ampon buat katong. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi ini video kasi orang laen. Karna deng bagitu katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.